डॉक्टर, काहे लंगड़ात लंगड़ात चलता है? डॉक्टर। अरे यार, का बताई? अरे यार, का बताई तोसी? का भो, बतउब्या? केहू बतउब्या तो ना? कहाँ हम बतावै जात हैं? हैं? बतउब्या? केहू बताया जिन। ना, बताओ, बताओ। सही सही ना बतउब्या? नहीं यार। हैं? केहू बताया जिन। सही सही ना, हम जानबूझ के लंगड़ात ही। अच्छा। का? अरे यार, गजब, का कहूँ यार। 8-10 जने से उधार पैसा लइले होई। हाँ। जहिन देखा वही हो सुबेरे माँगे पहुँच जात हैं। हाँ। अब जौ आवत हैं माँगे ना, तो अइसे अइसे चली थी भइया। आय, बहुत पिरात है। जानता है यार, ओकरे बाद हमहू दो तीन जने से ली रही। अब ए ऐसे ऐसे चलता है ना, हम एस तरह चलत। अच्छा, अच्छा। अरे ससुर, अइसे चलबे त मनई कहिए डांस करत है। डांस का? जे समझत गोड़वा में मुड़ गया बाटे, टूट गया है, लड़ गए। अउर हम जब से अब अइसे अइसे चलत ही ना, अइसे हरदम थोड़ी चली थे, जब देखी कौनो तगादेदार आए अहइँ माँगे खातिर, हाँ, हाँ, हाँ। तो आराम से "आय राम हो, आय राम हो" कहत चली थे। हाँ। आवा थे, "का हो डॉक्टर, पैसवा?" कहे, "सारे तोहका पैसा के लगा है, हिआँ देखत हा गोड़ मोच खाइ गया है, टूट गया है। रोज 2000 दवाई के लागत है। अब बच जाब तो देबइ तोहका।" तो जे तो समझदार हैं, 100-200 रुपया अउर दइ जात हैं, जा दवाई खाइ लिया। जौन अटे जियत रहबे पैसवा मिलबै करे। समझत हैं? हाँ, हाँ। तो अइसे हमरे साथे ढेर जने करेन। अब उन्हीं के साथे हमहूँ आपन तकनीक अपनावत ही, लेकिन तू सब जिन अपनाया। अबहिं तुहूँ तो अइसे अइसे चलत रहा, लेकिन लागत रहा जइसे डांस करता है। अब ई कौन चलइया, बतावा? जब हम डांस ई कौन चलइया? एस तरह चलता है, एस तरह डांस करते ना हैं। डांस करत रहे कि गाड़ी वाला ऐसे ठोक दिस कि हम ऐसे ऐसे करे लागे। अच्छा। कि ऐसे ऐसे कहीं चले लागे। अच्छा। हाँ। ई बतावा। हाँ। कहो परदेसी भैया। हाँ, बोला। ई का बात तोहरे मुँह लिखा है यार? हाँ, जारा यार। जारा? हाँ। यही जारा उरा तो कहूँ नहीं देखात है यार। जारा ना भाई, कंपनी अटे जारा है। जारा कंपनी है? हाँ। हम कही जारा है यार। ना। हाँ? जरा नाही, जारा कंपनी है। जारा कंपनी है? अच्छा। लेकिन इनका जौन स्टाइल कहत रहेन, एका केहू जिन अपनाया। अरे अब मनई अइसे चलथे लंगड़ाइ के, अइसे अइसे जइसे बताए, एक का फिर से कहता है अइसे, अब केहू सोचे कि कौनो डांस करता है ई। बतावत तो है यार, डांस करत रहे, आप गाड़ी वाला ठोक दिस साइड रास्ता में, तो वैसे करत करत चली चले, फिर वैसे करे ना। हाँ। बता दे वैसे कहानी, जे आए हमसे माँगे। कहानी नाहीं, आज मनई उधार लइ लेत है, पता है तोका सबसे बड़ा, अगर केहू का, सबसे पहली बात तो उधार देइके न चाही। समझत है? हाँ। उधार लेहा जना दुश्मनी केहा। हाँ। उधार देहा त जना दुश्मनी केहा। लेत कइ तो तोहसे ई कहिहैं कि भइया बहुत जरूरी अहइ, इहइ जान ल्या, बिहान बैंकिया खुले तुरंतै तोहार लाइके पैसवा दइ देबइ। 10,000 दइ द्या, बस बिहान बैंक खुले दे रहा, नहीं कहा चेक अबहीं दइ दी चेकबुक। अब पैसा तो दइ द्या कि बिहान तो दइ दे। ओकरे बाद तू बिहान लख्या, संझा कइ उनसे कह्या, "का हो भइया पैसवा?" कहेन, "यार, बैंकिया ग रहे, जौन अटे सर्वरइ ना चलता है।" परौं क सुबेरे फिर पहुँच्या, परौं क सुबेरे फिर पहुँच्या नीरज भइया, तो कह्या कि "भइया, पैसवा हमार।" तो कहत अहइँ कि "अइसा अहइ यार, जौन अटे बैंकिया ग रहे, अउ कहत हैं, तोहार KYC जमा करा।" हैं? काउ कहत जमा करा? KYC। KYC। फिर टरकाया दुइ चार दिन, फिर गया तो कहेन कि यार KYC जमा करे गे रहे, केहू मिलबै नाहीं भवा, समझत हैं? फिर ओकरे बाद दू चार अइसे महीनन बीत गवा, पैसा तोहार नहीं मिला, समझत अहइँ? फिर एक दिन सुबेरे होत पहुँचे, "भइया पैसवा?" कहत हैं, "यार, दिमाग खराब कइ लिहा, रोज सुबेरे होतइ मान आइ जात है, हैं? तोका अउर कौनो काम नाहीं ना?" हमारे 10,000 रुपयो लिहे अहइँ, हमहिन क बिगड़तउ अहइँ। तो इही बिना हम कहत अही कि भइया हो, आज के समय में जेका उधार रुपया द्या, जान ल्या कि ओसी दुश्मनी कर्या। हाथ गोड़ जोड़ ल्या कि भइया हमरे पास नहीं है। लेकिन जिन खा चले। जिन खा चले, एक टाइम पेटे में कपड़े बाँधि के सोइ ग्या, पानी पी ल्या, लेकिन केहू का उधार कोशिश करा कि न द्या। हाँ, अपने खास का केहू का मान ल्या तोहरे अहइ, नात-बाँत केहू माँगत अहइ, ठीक अहइ, ओका समझ के दइ सकत है। हाँ। लेकिन ई अइरू गइरू 20 ठी उठल्लू क चूल्हा गाँव देहात में घूमत रहत हैं, उनके कामइ अहइ उधार लेब। अइसा मनई से बच के रहा करा, समझ गया कि नाहीं? हाँ, हाँ। अब भइया तुहू सब बच के रहबा करा, बहुत मनई फाँसे बिना चलत अहइँ। आप सबके डॉक्टर दिलवाले यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। वीडियो क शेयर जरूर करा। ए भइया हमरे जौन अटे, का नमवा है यार तोहार? नीरज। नीरज गुप्ता। हम इनका प्यार से नीना कही थे। और इनका तो जनतै अहा, किशन कुमार मौर्य। तो मिला जाए अगली वीडियो में, वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर करा। नमस्कार।